पेंदो वेहंतनो। रोतल वोनेक दब मनंता, केड़ते सोंजी लोलिकी अंता। बताल बताल मंदा? रोन मनंता, रोतल वोने दब मनंता, केड़ते होंजी लोलिकी अंता। हाँ। रोन गी मनंता। रोन मनंता, समदिरगन मनंता, सेलवते काम आयो, सक्रे नुल्पे। मायनरगा सेले, मूलता मनंता अदु। मूलतगा? ओ। बड़गा? आयो, बड़गा ते आयो। अदिंगे बड़गा बता, बड़गा इंगे कोना तुतरी, कोना दूर पायी, अद आयो। मूलता मनंता अदु। चाकी, जता। आयो, चाकी जतांग आयो। अदु सक्रे। रोन लोलिकियो, दबिरते बाहर लोलिकियारते। तानुने रोतल वोयवल अके वोसिंगे, वोतेकिंगे हुड़ा ताना काम सुरु अंता मंजे, वो लोलिकी अंता। रोन रोता मूलतगा मनंता, समदिरगन मंता। अद सेलवा काम आयो। वेले तस्तुन मंता, सक्रे तेतते कंपल्सरी तान पियाई लागा। सेलेते काम आयो। सक्रे पियाई लागे। सक्रे पोड़दे बस्केने। ए जरा नना के वाटु सोंजी पाका, सोंजी वाका बा। बाइन बेरे सेटेड मंदना। हाँ। दादन बेरे रिकम सोनवा वावुकनेके इंजिरे इंजिर तोलेतो। हाँ, बतांगे इंगे निमते पुंदा परिवास के। अदु साधारण जरा वेहतन गी करी कीकिंगे बतलते। मार्सु। मार्सु, चूड़ा मार्सु। बाई सेटेड पियाना, नीकन अर्थ। मंजे इंगे बता, वेहाई लाग। वेहतिंगे वेहतोने की। नना ई वेहतोन की। ओ, निम्मे याई, निम्मल नीवु कांडिर बांडिरकुन वेहतिंजर, नना नीकुन वेहवल सूड़ा। ई तांको या पुटनेते पुटो। ये हाई पारसी मनोन बत्ते। हाँ, अदेन साटी करुम करुम वोतस के जरा वाता इनवाल गुट्टी। चानु, अदिंगे दत्तमी पुंदानेते पुंदा परोरा, अदेन साटी बाई जरा से करुम वाई वडा, वेहमड़। मंजे पुंदांते। ई उंडे चुड्डुकु इक्कुनालु डग्गुकु मंता, नालुरगा उत्ते काता पेंदो वाड़ते, ओर पुंदा पाड़वे लज्जन वाटेंगा अंता। अदेन साटी ई ते चुड्डुके करिसी मनमड़ु। ई वेले माक कामनंगा अंदे। ईतंग पेंदो, वेसड़ी, कत्ता। बतुन वाड़ा बा नुत्ते वड़कांतेर की। अपोजिट उदांतेर, अंदुरु, ऊर अंदुर अंदकाक, वीर इंदुर इंदकाक। ईतंग उंदी पेंदो वाड़तेके अस्केने सगा मायवा। हाँ, अगा हुड़ी नी पेंदो वाड़तेकेने, बतुन वाड़ांग अस्के सुरु, पेड़िक कलकोवा। पेंदो, पहले पेंदो वाटांतेर। चाहनी पेंदो बाई डगुक आंदो। ईतंडे चुडू चुडूके। आव वेले डगुक मनांतंग, आव नागिर वायु। कालिंग केंस्तां वालेके। हाँ, चाय सी तब। हुड़ेंगे रोन मूलता मनंता के वोलतान वोतेके नी आके लोलिकी अंता। काबा काबा नड़तने चचला केड़ा ही रोन दांता इंगे लोलिकी अंता की। चाहन। रोतल कुसाई दांता, केड़ातू सोंजी लोलिकी अंता। अदु मार्सु। इत पेंदो चिद मार्सु। रोतल कुसाई दांता, केड़ातू सोंजी लोलिकी अंता इनवल मार्सु।